Chanchin Ṭha Mathaia ziak bung 24 chang 4 kan chhiar leh ang e. Hnam hrang hrang an indo ang a, sawrkar hrang hrang an indo bawk ang. Hmun hrang hrangah lir a nghing dur dur ang a, ṭam te a tla ang a, hrichhe pui pui a leng ang. Van aṭangin chhinchhiahna rapthlak pui pui a lo lang zut zut dawn a ni. Chung thil zawng zawng lo thlen hma chuan an man ang cheu nga, an tiduhdah ang cheu. Biak inah an khung ang cheu a, tan inah te an khung ang. Chu chu nau vei ṭantirna chauh a la ni ang. Chanchin Ṭha Mathaia ziak bung 20 chang 4-na thu a ni e. Awle, kan thu hmasaah khan han lut dawn ta ila, sawi tak ang khan zanin hi Mizo chuan Lalpa lungngaih zan kan ti a, tin, Kohhran ṭhenkhat chuan zanin hi Sacrament zanah te an han hmang ṭhin a, chung hun chu nia, nimahsela, kan boruak tawnten a zir loh avangin mahni in ṭheuhah kan hmang a ni ta a. Chanchin Ṭha Marka bung 27 chang 27 kan en chuan, "Beram pu ka vua ang a, beram te ka hnawt darh ang," a ti a. Tin, a chung lam kan chhiar leh chuan Lalpa Isuan zanriah hnuhnung a sem a, "Hei hi ka thisen thuthlung thar chu a ni," tiin a sawi a. Chu tak a chu zaninah hian kan sawi zau turah ngai ta ila, a ṭha ang e. Lalpa Isuan Kalhlen kut a thlen dawnin a tawrh tur thu a zirtirte hnenah a sawi a. Zanin angah hian Lalpa Isua leh a zirtirte kha Kalhlen kut chaw an kil a, zanriah hnuhnung an ei a ni. Chu chu kan Lalpain mihring chaw a ei hnuhnun ber a ni tih kan hria a. Chu an Kalhlen kut chaw, chu an chaw kil chuan eng nge a entir kan tih chuan, uain chuan Lalpa thisen thuthlung thar lo piang chhuak tura chu a entir a, tin, chhang chuan Lalpa taksa kan aia hlan tura chu a entir a ni tih kha kan rilruin lo vawng ta ila, a ṭha ang e. Lalpa Isua chu zanin angah khan Gethsemani huanah a zirtirte nen Olive tlangah an lawn a. Chutichuan a ṭawngṭai a, a tawrh tur a hria a, "Ka Pa, he no hian min pel lul rawh se. Nimahsela, keima thu ni lovin nangma thu ni zawk rawh se," tih ten a ṭawngṭai a. Mihring ve tho a nia kan Pathiana kha. Hlau thei, thlaphang thei, na thei a nia, a tawrh tura kha a hlau em em mai a. Nimahsela, ama thu a nih loh avangin hreh tak chung pawhin a tawrh tur hre reng chung khan tuar thei turin a inbuatsaih a, a ṭawngṭai a ni tih Chanchin Ṭha ziak chuan min hrilh a ni. Chung ang bawk chuan vawiin niah hian mimal tin te, chhungkaw tin te, pawl tin te pawh kan ni ang, kawng hrang hrangin a sawi theih ang. Lalpa Isua chuan a tan engmah tih ve nei lo, a ropuina kan tel lo pawh a ropui zo, kan tel avanga ropui ni lo. Chungte tan chuan hreh tak chungin a tuar a ngai dawn a, a lungngai em em a, a thlaphang em em mai a, nimahsela, a tawrh tur kha tlansan a tum chuang lo a ni tih kha kan rilruah awm ta se. Vawiin niah hian ṭhen leh rual inkarah a ni emaw, chhungkuaah a ni emaw, kohhran ho, kohhran kan nun hona kawngah, thil hrang hrangah hian keiina ka tawrh a, ka unau a hlim a, kohhran a hlim a, khawtlang kan hlim a, chhungkua kan dam theihna tur chuan kei hian ka tawrh a ṭul a ni tih hi kan rilruah hre thar ta ila. Hei hi Pathianin min zirtir dan a ni a, Lalpan a thuthlung min pek chu hei hi a ni pakhat a ni tih kha kan rilruah lo awm ta sela, a ṭha hlein ka hria. Tin, khati lai chuan duh tawk ta ila, chang 27-na kan en leh chuan, "Berampu ka vua ang a, beramte ka hnawt darh ang," a ti a. "Berampu ka vua ang a," a ti a chu tunge kan tih chuan, Lalpa Isua a ni a. Berampu chu vuakin a awm ang a, beramte chu hnawh darhin an awm dawn a ni. Hei hi Lalpa Isua khan chang 27-na a lo sawi lawk a. Nimahsela Peteran, "Lalpa, kan phatsan tawp lo vang che," tih a la duh tawk mai lo va, "Lalpa, kei erawh chu i thihnaah ka thi ve ang, ka phatsan lo vang che," a ti a, chang 31-na kan en chuan. Chutakah chu Lalpan a chhang let a, "Ar vawi hnih khuan hmain vawi thum mi phat ang," tiin Petera a hrilh a. Chutichuan Lalpa chu a tawi zawngin sawi la, man tirin a awm a, vuak thitlinin a awm a, hmuhsitin a awm a, tah chiah chuan Petera chuan, Petera hnenah, puithiam chhiahhlawh hmeichhiaten, "Nang hi an zinga mi i ni lo maw?" an tih pawh khan, "Ka ni lo ve a, chu mi chu ka hre ngai lo ve," a ti a nih kha. Hetah hian zirtir tam tak min nei niin ka hria a. Lalpa tana inpe, kohhranah, kohhran hruaitu, kohhran hnuaia fellowship hrang hrang hruaitu, nute, ṭhalai, kawng hrang hranga hruaitu, kohhran tana mi rintlak, hei hi chuan Lalpa a phatsan lo vang, hei hi chuan Lalpa a hawisan lo vang, amah ngei pawn kei hi chuan Lalpa hi ka thihchilh dawn a ni tih nun nei te vek kan niin ka ring a. Nimahsela, Lalpa hi kan phatin kan hawisan nasa khawp mai tih te kan rilruah lo vawng ta ila, a ṭha hlein ka hria a. Lalpa chu engtin nge kan hawisan a, Lalpa chu engtin nge kan phat a, Lalpa chu engtin nge kan hmuhsit kan tih chuan, "Lalpa, nang hi ka hre ngai lo va che," kan tihna lam ni lovin, kan khawi i lo kalnaah Kristiante tih atana mawi lo, Duhamna sualah te, hlepna sualah te, ṭawngkam bawlhhlawh sualah te, kawng hrang hrangah Lalpa neitu, Lalpa zirtir kan nihna, Lalpa hmelhriattu kan nihna hi, "Lalpa, ka hre lo va che," tih lam ni lovin, kawng dang zawngin Lalpa hi midang bulah kan hre lovin kan hmelhriat lo ṭhin a ni tih kha kan rilruah hre reng ta ila, a ṭhain ka hria. Lalpa chuan Petera hnenah, "Peter, mi lo mutsan a ni maw? Rei lo te tal pawh mi venpui thei lo va ni maw?" tiin Petera a hrilh a. Chung ang bawk chuan vawiinah hian Lalpa lo kal leh hma lo chu, Lalpan a tana a buatsaih he thinlung a hi Lalpa tan rei lo te tal kan venpui thei lo maw tih hi kan thinlungah awm sela, a ṭha hlein ka hria. Lalpa tan hawh teh u, Saron khawtlang mipuite u, Lalpa tan rei lo te tal, Lalpa Isua lo lan hma loh chu kan thinlung Lalpa tan lo veng ṭha ang u. Hei hi Lalpan min phut a, kan hnena thu min pek a chu a ni tih kha hre thar ta ila. Lalpa hi a langa pauin kan phatsan dawn lo va. Lalpa hi ka hre ngai lo va, Kristianna hi ka hmusit a, kan ti ngai dawn lo vawiin niah hian. Nimahsela, chung Lalpa kan hmuhsitna leh Lalpa kan phatna, Lalpa kan tlanbosanna chu kan khawi i lo kalnaah, kan nitin hun hman danah Lalpa hi kan hawisan thei a ni tih kha kan rilruin hre thar ta ila, a ṭha hlein ka hria a. Tin, chang 30, bung 14 chang 30 kan en chuan, Marka bung 14 chang 30-na kan en chuan, a zirtirten Lalpa Isua hnenah, "Lalpa, kan phat tawp lo vang che, i thihnaah kan thi ve ang," an ti a nih kha. Nimahsela, chang 38, chang 40 chho kan en chuan, a zirtirte chuan an tlanbosan a, an kalbosan a, an petek san a tih kan hmu a ni. A thiltihtheihna hmu, Pathian Fapa, kan Pathian Fapa, Judaism-in a Pathian Jehova a biak Fapa, rawn chhuk ngei a ni tih mita hmutute pawn an tlansan a, an ṭan ngam lo a ni tih kha kan rilruah lo awm ta sela. Vawiinah hian kawng hrang hrangah kan thiam ngawih ngawihnaah a ni emaw, kan eizawnna kawngah a ni emaw, kawng hrang hrangah Lalpa phattu nge kan nih dawn, Lalpa ṭantu? "Hrehawm mahse, Lalpa, i hnung ka zui zel ang," tiin Upa Rokunga chuan hla a lo phuah a. Vawiinah hian hrehawm mahsela, Lalpa tawrhna hre reng a, Lalpa kan aia, kan tana a inpek a, kan aia a thihna hre reng a, a tawrhna hria a, amah kawng hrang hranga ṭawiawmtu, thlawptu nge kan nih dawn, amah hnialtu, amah phattu tih kha kan rilruin lo inzawt mawlh mawlh ila, a ṭha hlein ka hria. Chanchin Ṭha Marka ziak bung 14 chang 27-ah chuan ti hian kan hmu leh a, puithiam lalberin ti hian zawhna zawt a, Krista Pathian Fapa chu i ni em? a ti a. A nihzia a sawi a, thudik a sawi a ni. Puithiam lalberin chang 61-na, Krista Pathian Fapa chu i ni em? a ti. Lalpa Isuan, aw, Krista Pathian Fapa a chu ka ni e, a ti a. An puhna hrang hrang te an zawt a, damlo a tihdam te an zawt a, aw, chu mi chu ka ni e, a ti a. Nimahsela, Krista Pathian Fapa, Pathian Fapa ka ni a tihna taka kha puithiamten la kawiin thudik lovah hmangin, hei hian Pathian a sawi chhia a ni, hei hian kan sakhuana a do a ni, tiin thiam loh an chantir a ni. Chung ang bawk chuan, vawiinah hian kan nun honaah, kohhranah a ni ang, khawtlangah a ni ang, chhungkuaah a ni ang, kan thiamna ngawih ngawihah, thudik kan sawina ngawih ngawihah pawh thiam loh chantir niin dik lo zawk kan lo ni ṭhin a. Nimahsela, Lalpa Isua chuan an puhna zawng zawng leh thudik a sawi pawhin thiam loh an chantir khan ṭawngkam khat mah a chhak chhuak lo va, thiam thu vawi khat mah a sawi lo a ni. Vawiinah hian keini hi dawta sual tinreng chu sawi loh, thudikin min hek ta sela, kan thiam thu kan sawi ang em? A, hei hi a dik a ni, hei hi tuar tur ka ni, Lalpa tana ka tawrh ve theih chhun a ni, tiin kan ngawih bopui thei ang em? Ngawih bopui thei lova kan thiam thu kan sawi a, kan chhuah theihna tur kan sawi a nih chuan, Lalpa Isua zirtirna leh Lalpa kan tana a tuarna kawnga mihringte hnena min zirtirna chu a fail a, a kalh a ni. Lalpa thu kan zawm lo tihna a ni tih kha kan rilruin lo hre ta ila. Chuvang chuan kawng hrang hrangah kan thiamna ngawih ngawihah a ni emaw, kan dikna ngawih ngawihah a ni emaw, kan felna ngawih ngawihah pawh thiam loh chantir, dik lo zawk kan nih pawhin kan thiam thu kan sawi ve a thiang lo va, kan ṭhatzia kan sawi ve a thiang lo va, a ni tak maw tia kan ngawih thiam a pawimawh hlein ka hria. Puithiam lalberten Isua an khin a, an puh lai khan, Krista Pathian nung Fapa chu ka ni e, tiin a thiltihtheihna hmang ta sela, vawiinah hian nang leh kei hi chhandam kan ni kher ang em? Lalpa kha kraws-ah an khengbet ngam kher ang em? Mihring tlan turin Pathian Fapa thisen kraws-ah a luang kher ang em? Chu chu kan rilruah lo inzawt ta ila. Mihring a tlan theihna turin Pathian engkim ti thei a chu. Hla siamtu chuan, "I lal ṭhutthleng leh i lallukhum i lo kalsan, khawvelah ka tan i lo kalin," tiin hla a lo phuah a. Van, lei leh vana thuneitu, vantirhkoh sipai rual pawh sang tam tak neitu khan puithiam lalberte hmaah a tlawm tlat mai a, thiam thu sawi tur a nei lo tlat mai laiah khan, chu mi chuan kan tana a tawrhna kawng khami lamtluangah khan a kaltir zel a, a tawpah nang leh kei chhandam kan nih theihna turin kraws-ah a thi a ni tih kan hmu a nih kha. Chung ang bawk chuan vawiinah hian kan tawrhna te hian, kan ngawih rengna te hian, kan sawi chhuah lova, kan thiam thu kan sawi lohna ram hian kan unauteah rah ṭha a chhuah a, keimahniah rah duhawm a chhuah a, kohhran kan lo inngaih phah a, khawtlang kan lo inngaih phah ṭhin a ni. Thiam thu sawi zawt zawt a, kan dikzia sawi zawt zawt mi kan ni a nih chuan, Lalpa Isua zirtirna leh Lalpa tawrhna leh Lalpa tawrhna nen chuan kan inkalsan hle dawn a ni tih kha kan thinlungah hre thar ta ila, a ṭha hlein ka hria. Tin, Chanchin Ṭha Luka bung 21 chang 10 kan chhiar chuan, lir nasa takin a nghing ang a, hmun hrang hrangah ṭam a tla ang tih a ni a. Nichina ka rawn chhiar Lalpa tawrhna nen khan a inthuhmun, a thu khat kal chu a ni chiah lo va. Nimahsela, kan tunlai boruak nen he thil hi sawi ṭulin ka hre ve tlat a. Ka thiam ang tawkin kan sawi zau turah ngai ta ila. Lalpa Isua chuan khawvel tawp leh hun hi a hmawr tawh a ni tih chhinchhiahna a miten kan hriat theihna turin, lir nasa takin a nghing ang a, hmun hrang hrangah ṭam a tla anga, hripui te a leng bawk ang a ti a. Tin, a sawi zelna chuan, khing zawng zawng khi lo thleng tur a ni. Kan pumpelh dawn lo. Hei hi nau veina hun chauh a la ni ang tiin min hrilh a ni. Vawiinah hian China Wuhan aṭanga rawn pawk chhuak kan ti mai ang chu. Coronavirus COVID-19 khawvelin a buaipui nasa khawp mai a. Kohhran ho pawn rawngbawl dan pangngaiin rawng kan bawl thei lo va. Kan rilru a ha em em mai a, kohhran kalphung a buai a. Sawrkar kalphung a buai a. Chhungtin nunphung a buai a. Hengte hi khawvelin a pian ken reng nge ni a, Pathian hremna ni zawk? Hei hi eng nge awmzia tih hi Bible-in min hrilh dan angin Bible aṭang han kuat chhuak dawn ta ila a ṭha ang e. Chanchin Ṭha ziakah chuan hun hnuhnungah chuan hun khirh tak te a lo awm anga, chu mi hunah chuan hmun hrang hrangah ṭam a tla anga, lir te nasa takin a nghing anga, indo thuthang te in hria ang a ti a ni. Hmun hrang hrangah ṭam nasa takin a tla a, Africa ramah ṭam a tla a, an thi nasa hle mai a, tin lir a nghing a, India ram hmun hrang hrangah pawh nasa takin lir a nghing a, sawrkarin National Disaster Management Authority a ti a, chungte a din a, chung buaipui tur te chuan khuarel chhiatna hrang hrang buaipui turin kan sawrkar pawh a inbuatsaih nasa hle a ni. Hengte hi khawvelin a pian ken, khawvela awm avanga awm ve tur reng a ni lo va. Nova hun laiin lirnghing an hre ngai lo va. Lalpa Isua hun laiin lirnghing an hre ngai lo va. Kan hun hi a hmawr tawh em avangin Lalpan lirnghing hmangin vawiin nia ringtute hi min rawn sawi harh a, min rawn tih harh a tum a, nimahsela kan la harh zo chuang lo va, kan la hre chuang lo va. Luka bung 21 chang 10 kan chhiar chuan, hnam hrang leh hnam hrang an indo vanga, ram hrang leh ram hrang an indo vanga, indo thuthang te in hria ang tih kan hmu a. Vawiin niah hian news han chhiar ila WhatsApp, Twitter, Facebook-ah, Instagram-ah, thil hrang hrangah, TV-ah te pawh ni ang. Chungah chuan chu mite ram chu an indo va, chu mite ram chu an inhal a, chu mite ram chu chuti chuan an inti a, missile-in an inkap dawn a, chuti chuan indo turin an inpe a tih ringawt mai hi. Kan tunlai boruak, kan tunlai hrileng, kan tunlai khawvel chiahtu chu a ni deuh ber mai a. Hei hi khawvelin a pian ken reng leh mihring khawchak a lo changkan chhoh reng vanga awm ni lovin, Pathian lehkha thuin hun hnuhnung chhinchhiahna a sawi avangin lo awm a ni tih hi kan rilruin lo hre tlang ta ila, a ṭha hlein ka hria. Tin, hripui te a leng anga a ti a. Khawvelah hian hripui a leng nasa tawh khawp mai a. 1918 leh 1920 chhovah Spanish flu an ti a, Mizo chuan zawng hri kan ti mai a. Chu chu khawvelah a leng a, khawvel mihring maktaduai chuang a suat a. An hlau em em a, an ṭih em em a. Nimahsela, hun rei a rial lo va, a reh leh mai a. India ram phei chuan zawng hri hi kan do hneh tawh a ni te pawh a ti a nih kha, National Health Ministry lamin. Chung chuan chu hri chu kan ngam tawh a, tin 1980 chhovah HIV AIDS kan tih a rawn lar chho leh a. Heng zawng zawng te hi khawvelin a pian ken leh mihring kan changkan lutuk avanga lo thleng lam ni lovin, Lalpa hun tiam a lo thlen vang a ni tih hi kan rilruah lo hre thar ta ila, a ṭha hlein ka hria a. Hri nasa takin a leng ang. Vawiina khawvel tuamtu, vawiina hri leng, vawiina coronavirus kan ti a, mitin maiina kan nin em em leh kan huat rawn em em mai hi Lalpa hremna rawn thleng lam ni lovin, khawvel hun hmawr tawh tak chhinchhiahna Lalpan min pek a ni tih hi kan rilruah awm sela, a ṭha hlein ka hria. He hri hian khawvel a tuam a, mitin mai min ti ral ṭi a, chungah chuan nang leh kei hi engtin nge kan awm anga, engtin nge kan tih ve dawn kan tih chuan, Chanchin Ṭha Mathaia ziak bung 28 chang 20-ah chuan, Lalpa Isuan, kei hi khawvel tawp thleng pawhin kumkhuain in hnenah ka awm reng ang, a ti a ni. Vawiin niah hian hripui laka kan invenhim thei a, hripui leng vak vak kara hahdam taka kan awm theihna tur chuan damdawi kan mamawh lova, kan hnena awm reng Lalpa Isua kan hriat chhuah a, Lalpa Isua hnena kan inpawl thar a, Lalpa Isua nen inkungkaihna mumal tak kan neih theih hi a pawimawh hlein ka hria tih kha kan sawi duh a. Tin, he hri leng hian ringtute hi min khawih ta sela, ringtute hi, Lalpa ka ring alawm ti chung siin, lo dam lo ta ila, lo thi ta ila maw, engtin emaw ni lo awm ta ila tih zawhna te pawh a awm thei a. Tirhkoh Thianghlim Paula chuan thih hi ka tan hlawkna a lo ti a ni. Vawiin niah hian he hri lo leng hi Saron khawtlanga Lalpa mi thianghlim zawng zawngte chuan ṭih tinah tin lo ila, hlauh tinah tin lo ila, Lalpa i lo kal hun a ni dawn tawh maw? Hei hi chhinchhiahna min pe ni maw? Lalpa kan rawn pan che a, Lalpa nangmah nen inkungkaihna ṭha neih kan duh a ni, tiin Lalpa dawr nan hun hmang dawn ta ila, a ṭha hlein ka hria. Lalpan alarm bell, warning bell te pawh kan ti ang chu, min rawn khawn sak a. Lalpan lo inralring rawh u, ka ni chu rukru anga lo thlen dawn avangin tuman in hre dawn si lova. Nimahsela, hei hri te ka rawn len tir e, khawvel ka tichhe ṭan e, ka rawn lang tawh dawn e a tihna angah i ngai dawn ta ila, a ṭha hlein ka hria a. Chuvang chuan kan rilruah he hri leng hian Lalpa nena kan inpawlna, Lalpa nena kan enjoyment, Lalpa nena kan relationship ṭha sela ka ti khawp mai. Chu chu kan rilruah lo awm thar ta sela, a ṭha hlein ka hria a. Tin, mihring kan ni a, van taksa pu kan ni lova, na thei kan ni a, lungngai thei kan ni a. Keimahni ang bawkin Lalpa Isua pawh zanin angah khan a lungngai ve a nih kha. Kan khawvel hun tawna milin kan lungngaiin, kan hahin, kan ṭap ve fo vang. Nimahsela, Lalpa Isuan a van dawn dawnah Chanchin Ṭha Mathaia ziak nachina ka chhiar tak ang khan, bung 28 chang 20 hi kan innghahna ni ta sela, ka hnena awm reng chu Lalpa Isua a ni a, khawvel tawp thleng pawhin ka hnenah a awm reng dawn a ni. Vawiinah hian lo thi pawh ni ila, lo chawl ta pawh ni ila, Lalpa nen kan leng dun a ni ti thei nun keimahniah hian inbuatsaih thar sauh sauh ila, chumi ti thei nun chu keimahniah hian lo thleng sela, tih hi zaninah kan chah duh che u a ni. Tin, an sawi tak ang khan kan let leh lawk ang e ka thu ngaiah. Chanchin Ṭha Marka ziak bung 14 chang 27 thla-ah Lalpa Isuan a tuar tur thu a zirtirte hnenah a sawi a, tah chuan mi mantirtu tur chu kan zingah hian a awm reng a ni, tiin zanriah a sem khan a sawi a nih kha. Vawiinah hian kohhranhote zingah hian, Pathian kohhranhote zingah, thlarau chang mite zingah, rawngbawltute zingah te pawh a ni ang, kawng hrang hrangah Lalpa mantirtu, Lalpa mantir duh thinlung pu kan awm mai lo maw? Kan duhzawng, sum leh pai, leh khawvel hausakna ten min rawn chim ta sela, Juda Iskariot ang hian Lalpa kan mantir ve mai lo vang maw? Tih hi inzawt thar ta ila, a ṭha hlein ka hria. Chumi kan nih lohna tur chuan Lalpa nen kan inkungkaihna, Lalpa nen kan inkar a ṭhat a pawimawh hle niin ka hria. Sorkarin min khung hrang a, pawn chhuak lo turin min ti a, Saron khawtlang mipuite kan chah duh che u chu, he sorkarin min khung hran chhung hian, min khung hran chhung zawng hian kan chhungkuaah Pathian ram a lo thlen theihna turin chhungkaw pa tinte u, Lalpan in chhungkaw pastor atan a ruat che u tih haider suh u. Lalpan a ruat che u a, i nupui fanaute chhandam an nih theihna tur leh Lalpa an ṭan tlat a, Lalpa hnen an thlen theihna turin Lalpan rawngbawl turin a ruat che u a ni tih hi zaninah hian kan rilruah hre thar ta ila, a ṭha hlein ka hria. Kan khawvel hun tawnin a zir lo va, hriin min tuam a, buainain min tuam a, kan lungngai em em a ni. Hei ringawt hi a la ni dawn lo, Lalpa a lo lan dawn a. Khawvelin hun tepter, hun hmawr a daih hun chuan hei aia hrehawm leh hei aia buaina rapthlak hi kan la tawng dawn a ni. Lalpa a lo la kal lo va, Lalpan min la la chho lo te a nih chuan, chung tawng thei tur, hei aia hrehawm leh hei aia hun harsa tawng thei tur chuan kan thlarau nun inbuatsaih sela, kan thlarau nun inpeih sela tih hi ka duh khawp mai. Hun harsa takah pawh, hun khirh takah pawh, Lalpa nen kan inrem a, Lalpa nen kan leng dun ṭhin a, Lalpa hi a lo kal leh ang a, Lalpan a mi thianghlimte hi vanah khian min la chho dawn a ni tih hi kan rilruah awm reng sela, chumi a lak chhoh theih tur chuan inpeih ila, keimahniah Pathian lalram lo thleng sela, keimahniah Lalpa Isua lo thleng sela. Chumiah chuan hlauh tur hi a awm lo va, thlamuanna dang zawn zawn hi a ngai lo va ni tih kha kan rilruah awm ta sela, a ṭha hlein ka hria. Tin, Tirhkoh Thianghlim Paula chuan, in chunga roreltute thu thuin awm rawh u, tiin Rom ziakah a sawi a. Vawiinah hian sorkarin kan himtlanna tur leh kawng hrang hranga kan lo nun ho zel theihna turin ruahmanna sorkar leh khawtlang hruaituten an siam a, kohhran hote pawn a ni ang. Chung zawng zawng chu a hretu, a ngaithlatu mai ni lo va, a zawmtu, a tihlawhtlingtu kan nih hi a pawimawh hle niin ka hria. Vawiina sorkar thupek kan zawmna hi sorkar thu ni lovin, Tirhkoh Thianghlim Paula lehkhathawn kan chhiar ang zulzui chuan Pathian lehkha thu kan zawm a, Lalpa thupek zawm kan ni tih hi kan rilruah lian ta sela, a ṭha hlein ka hria. Kan ngaih pawimawh ber duh chu, hla siamtu chuan, i tuarna nghilh hian sual, i tuarna nghilh hianin sualna a lo zing ṭhin. Chhing mit an rawn tuam e, i eng var liah turin, tiin hla siamtun a lo sawi a. Vawiinah hian kan chhungkua, kan khawtlang, kan kohhran, kan mimal nun hian Lalpa tuarna hi nghilh ngai lo sela, Lalpa hi ka tan a thi a, ka tan a tuar a, Lalpa hi a lungngai khawp a, Lalpa, he no hian min pel lul rawh se, ka Pa, ka ngam lo va ni. Hei hi ka hreh a ni, a ti ve a ni. Lalpa tuarna hi hre reng ila, chu chuan kan nun ram min kaihruai sela. Thil sual leh thil ṭha lo kan tih dawn pawn Lalpa tuarna kan rilruah lo thar fo sela, chu chuan kan nun kaihruai sela ka duh khawp mai. Tin, Lalpa Isuan a tana ṭangkai reng reng lo, a ropuina kan belhchhah dawn pawh a ni chuang lo va, mihring a siamate, silfen bawlhhlawh pawh tluk lo, Zawlnei Isaia lehkhabu kan chhiar chuan silfen bawlhhlawh pawh tluk lo kan ni a, silfen bawlhhlawh pawh tluk loate tana a rawn inhlanna hian zirtirna ṭha tak min pe a, chu chu eng nge kan tih chuan kan tan engmah ni lo, kan tan an thi emaw, an dam emaw, an ṭha emaw, an chhia emaw, kan pawi vena tur ni lote tana thil ṭha kan ti a, an tana kan inpek hi Lalpan min hnutchhiah a ni, Lalpan min zirtir a ni tih hi kan rilruah hre thar ta ila, a ṭha hlein ka hria. Tin, kan sawi leh duh chu, kan sawi leh duha chu, Lalpa Isua thil tih theihna hmutu, Pathian Fapa a ni tih hre chiangtu, Galili dilah pawh thlipui leh tuifawn a hau reh lai hmutu, mipui sangate ei tur chhangper panga leh sangha pahnih tipungtu, Pathian Fapa Lalpa Isua ngei a ni tih hmutute pawn Lalpa an phat a nih kha. Vawiinah hian kohhran ngaihsak lo leh Lalpa Pathian biakna chang hre lo, ṭawngṭai ngai lo mi ina, Kristianna hi ka phatsan lovang a, Kristianna hi ka kalsan lovang a, titu kan nih chuan Bible thlirna aṭang chuan dawt kan sawi tihna a ni dawn a. Lalpa Pathian a ni tih hmutute ngei pawn an phat a, chumi avang chuan nang leh kei hian Lalpa kan phat lo va, Lalpa kan tlanchhiat lo va, kan ka chiah ina Lalpa Pathian i ni a, i thihnaah kan thi ve ang titu kan nih lohna turin Lalpa nen kan len dun a, Lalpa nen kan inpawl thar a pawimawh hle niin ka hria. Tin, a tawp nana kan sawi duha chu, Chanchin Ṭha Luka ziaka mi nichina kan chhiar ang khan, lir nasa takin a nghing ang a, hri te a leng ang a ti nih kha. Vawiina lirnghing te, vawiina hri leng te, vawiina indo thuthang te hi Lalpa nena kan inpawlna, Lalpa nena kan relationship, Lalpa nena kan inkungkaihna tiṭhatu lo ni sela, hengte hian Lalpa hi a lo kal leh ngei dawn a ni tih kan inchhungkhurah rawn puang thar sela, chumi rawn puan thar avang chuan Lalpa nen len duhna, Lalpa nen awm duhna, Lalpa a mi thianghlimte lam tura van chhum zinga a lo kal hunah amah hmuak ngei thei tur atan, he hri leng hi chhungkaw tinin, mimal tinin lo hmang ṭangkai dawn ta ila, a ṭha hlein ka hria. Hla siamtu chuan, ropui rapthlak taka inthuamin mitinin an hmu ang, mitin amah hnaihtute zawng chuan kohluihna an hria ang, a ti a. Tin, chang dang kan han chhiar leh chuan, a chang bul lam kan han en chuan, en rawh, chhum zinga lo kal misual tana thi nu kha mi thianghlim tam takin an zui a, hnehna ropui nen chuan, Hallelujah, rorel turin a rawn kal tih kan hmu a ni. Lalpa Isua hi amah hnaihtute chauh, amah hnaihtute hian a rawn lan hunah koh luihna changin, kohna changin van boruakah chhum zingah khian kan han hmuak dawn a ni. Chu mi hun chu kum 1000 lo kal turah a ni lo va, kum 10 lo kal turah a ni lo va, naktukah a ni thei a. Thla lo awm turah a ni thei a, nakumah a ni thei a ni. Chumi tur chuan kan inbuatsaih nasat hle a pawimawh niin ka hria. Tin, kan sawi leh duh hram a chu, hreawmna eng pawh lo thleng sela, buaina te pawh lo thleng sela, hla siamtu chuan, "Ka lawm zel ang, hei hi hriain, Lalpan mi ngaihtuah ṭhin," a ti a ni. Hreawmna leh buaina kan khawvel boruak ina a zir loh em avanga, chhungkua ina ei leh in chungchangah a ni emaw, hriselna thu hla a ni emaw, hreawmna leh buaina kan lo tawk a nih pawn, hei hi Lalpan min chah a ni. Lo lawm zel rawh u. Hei hi lo hre rawh u, keiman ka ngaihtuah dawn che u a ni tih hi Lalpan min chah a ni. Vawiin niah hian Saron khawtlang, Saron mipuite, Sarona chhung tin, kohhran tin awmte, Lalpa hnenah lawm chungin ṭawngṭaina, lawmna rawngbawl, lawmna rawngbawlna hlan ila. A chhan leh avanga chu Lalpan min ngaihtuah dawn avangin Lalpa hnenah lawmna rawngbawl hna ringhlel lovin i hlan mawlh mawlh ang u tih kha kan sawi duh a ni. Lalpa tuarna hmusittu leh Lalpa tuarna nghilhtu, Lalpa tuarna hre lotu ni lovin, Lalpa tuarna hre renga a lo kal leh hun atana lo inbuatsaiha, lo inpeiha, chhum zinga a lo lan huna, Lalpa Isuan a hminga min kaihthawh huna a lak chhoh kan nih ve ngei theihna turin inbuatsaih thar ta ila, a ṭha hlein ka hria. Kan sawi bel leh lawk teh ang. Hla siamtu vek chuan, chu mi niah chuan Isua hmingin mitthite an tho vang, ama thawhlehna ropuina an chang ang, vana an awmnaah ama mi thlante an awm bawk ang, khita hming an lam hun chuan ka awm ang, a ti a. Chu mi niah chuan Isua hmingin mitthite an tho vang. Vawiin niah hian thlan mualah lo liam ta ila, vawiin niah hian Lalpa Isua lo kal ta sela, Lalpa Isua hming putu ka ni em? Lalpa Isuan a kaihthawh tur ka ni em? Lalpa lo lang ta sela, Isua hminga tho leh tur ka ni em? Tih hi kan rilruah lo inzawt ila. Lalpa Isua hminga tho leh tur chuan Lalpa nen inkungkaihna ṭha tak kan nei a, Lalpa nena inpawlna hlimawm tak, inpawlna duhawm tak kan neih reng a pawimawh hlein ka hria tih kha kan rilruin lo hre thar ta ila. Vawiin nia Lalpa mi thianghlim, Lalpa Isua Krista thihna leh phumna leh thawhlehna, Tirhkoh Thianghlim Paulan Korinth thawn khat bung 15 chang 1-a chanchin ṭha a tih pawmtute hi Lalpan min ngaihtuah dawn a, kan tan hlauh tur a awm lo va, kan tan lungngaihna a awm lo a ni tih kha hre thar ta ila. Heng te hian Lalpa tuarna keimahniah min rawn hrilh thar sela, heng te hian keimahniah Lalpa Thlarau Thianghlim pawlna keimahniah rawn thlen thar sela tih hi ka duh khawp mai. A tawp nan ka thu tlangkawm nanah Lalpa Isua thisen tel lovin thu a thlun theih lo va. Lalpa Isuan a thisen a far tir a, kan tan a tuar a, vuak thitlinin a awm a ni. Chung ang bawk chuan kan khawtlang tan, kan kohhran tan, kan chhungte tan, kan ṭhiante tan, thil ṭha tak remna a lo thlen theihna tur leh inlungrualna a lo thlen theihna turin Lalpa Isua anga tuartu, ngawitu, ṭawng lo kan nih ve hi Lalpan a tuarna hmanga min zirtir a ni tih hria ila. Tin, Lal Isua chu a zirtirten an phat. Keini erawh chu Lalpa phat ve lo turin thlarauva tih thara kan awm a pawimawh hlein ka hria. Chanchin Ṭha Mathaia ziak chuan, kumkhuaa kan hnena Lalpa a awm reng tur thu min hrilh a ni. Vawiin niah hian nangmahah khan Lalpa a awm a, i inchhungkhurah khan Lalpan a chenpui che a ni. Chuvang chuan mangang lo la, lungngai lo la, hrehawm ti lo la, i tih tura chu Lalpa i hnen kan rawn pan a, i thlamuanna Thlarau Thianghlim chu keimahniah rawn thleng rawh se, Lalpa, kan chhungkuaah kan sawm a che, tih hi kan ṭawngṭaina hla ni sela tih hi ka duh khawp mai. Saron khawtlanga kohhran mipuite, Saron khawtlanga Lalpa mi thianghlim ho zawng zawngte, Lalpa Pathian thlamuanna rilru reng renga hriat sen loh, chung zawng zawng chu chhungtin hnenah lo thleng sela tih hi ka ṭawngṭaina a ni. Le, khang zawng te kha kan thusawi thei tawk ni sela, Lalpan a lehkha thu kan chhiar te leh a sawi zauna kan nei tak te, a ngaithlatute zawng zawng tan leh kei a sawitu ngei tan pawh hian kan zain mal min sawm sak rawh se. Amen. Awle, ṭawngṭaina kan nei anga chuan i ka hun ka duh tawk dawn nia. Hallelujah. Lalpa Isu, i hming ropui fakin awm rawh se. Lalpa, i khawngaihna kan chang a, Lalpa Isu, chanchin ṭha ziak aṭangin, Lalpa, kan tan i tuar a, kan tan i thisen a far a, chu mi chuan entir hrang hrang neiin, Lalpa Isu, kan tan zirtirna hrang hrang min pe tih, Lalpa, ka unaute hmaah kan sawi chhuak a ni e. Lalpa, a ngaithlatu zawng zawngte, khawngaih takin nangman an rilruah chi nung angin min tuhsak la. Lalpa, kan mihring ṭawngte hian i ropuizia an puang chhuak zo lo va. Lalpa, kan mihring ṭawngte hian, aw, kan hmuite hian Lalpa Isu, i lehkha thu hi an hrilhfiah zo lo va ni tih ka hria. Nimahsela Lalpa Isu, engkim ti thei kan Pathian nung, nangma na hna i thawh a, nangma na rem i ruat a nih chuan, Lalpa, thil ho te mai pawh hi thil hluah a chang thei a ni tih kan hria. Lalpa, khang zawng zawngte kha nangin mal min sawm sak la. Lalpa Isu, Saron khawtlangah hian i thlamuanna Thlarau Thianghlim lo thleng thar sela. Chu thlamuanna Thlarau Thianghlim chu chhungtinte hian kan lo mikhual a, chhungtinte kan thlamuan theihna turin Lalpa Isu, chhungtinte thlarau nun nangin min siam ṭhat sak zel ang che. Hallelujah, Lalpa Isu, kan khawtlang roreltute leh Lalpa Isu, kan ram sawrkar thu awih zel thei turin nangin thuawih bawiah min hruai lut la, thuawihna thlarau keimahniah min siam ang che. Hallelujah, Lalpa Isu, kan hun hman zel dan tur leh kan awm zel dan tur, kan khawvel kal zel dan tur chu i kut a ni a. I remruatna a ni e, nangmah i lo lan huna nangmah kan hmuh ngei theihna tur chein, Lalpa, kan thlarau nun nangin min siam thar sak ang che. Ropuina leh chawimawina i ta ni se, Lalpa Isu, i hnenah i hming thianghlimin lawmthu sawi chungin i khawngaih malsawmna ka rawn dil e.